ስሉምያም ወሰኒ ጻብሓም ሓይሳም ወሓይሳት መተንሴት ራድዮ ክርን ገቢል እግል ዮም ምዕል ግርበት ኦጎስት አትኒን ምን ገጽ ፍጅር ዱሉይ ለሀለ አክባር ቀደም እንቀድም እግልኩም ሰልፍ ለዐባይ ርእሱ። እት ድዋራት ቅብለት ምፍጋር ጸሓይ አቅሊም ምግብ ለትረአ አንባጣ መደረት እንዴ ኢሰብብ ሐን መራቀበት አተ። እት አቅሊም ጋሽ በርካ አብካት ተዕሊም እግል አርሐቦት እበ ገብእ ለሀለ ጅህድ ሰማን ሐዳይስ መዳርስ መንብታይት ደረጀት ልትበነይ ሀለ። ዲብ መሳፍንቶ ምዴርየት ሰረጀቃ ሸዐብ እብ ኬዋ 42 እልፍ ጨይ ሸትለ። እብ ሐሽም ሰብአ ለልትአመራ እብ እቅትሳድ ጥውራት ላተን ድወል ዐለም ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ሐወጋይ እቅትሳድ ሰበባተን። ቻይና ምስል ፈረንሳ ወእተሓድ ኦሮባ ዕላቀተ እግል ተተርድ ወትሕፈዝ እግል ትግደም ክምሰል ትሸርሐት። ጣይራት ሐርብ ሩስያ ጣይራት ሐርብ አሜሪካ ክምሰል ከርአየ ሸርሐየ። አክባር እብ ተፍሲል። እት ድዋራት ቅብለት ምፍጋር ጸሓይ አቅሊም ምግብ ለትረአ አንባጣ እብ ዘሪ ወጀራዲን መደረት እንዴ ኢሰብብ ሐን መራቀበት እግል ልእቴ እብ መዓወነት ሸዐብ፣ እዳረት ወቅዋት ድፋዕ ወሰብ ምህነት ሐርስ ጅህድ ትሩድ ገብእ ሀለ። ምን ፈረዕ ውዛረት ሐርስ አቅሊም ምግብ ለሰይድ አብርሃም እዮብ እግል ኢሬና ዲብ ሀበየ ሐብሬ ለአንባጣ ባዶብ ምን ሰንበት ንኢሽ 29 ኦጎስት ምን አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ እብ ዐርጎሎ እስክ ድዋራት ድርፎ ክምሰል ተዐደ እንዴ ሸርሐ፣ መታብዐት ወመዳሊት ገብእ ሰበት ጸንሐ፣ ላኪን ዲበ ዐረፋ ዲአካን ደዋ እግል ልትረሸረሽ እግል ራቀቦቱ ለለደመ ሽቁል ክምሰል ሰርገለ አከደ። ውዛረት ሐርስ ቀደም እለ እበ ሐበረት ሐብሬ ስካን ወሐረሶት መታብዐት ትርድት ወዱ ክምሰል ጸንሐ ወእንዴ ሐበረ መስኡል እዳረት ደዋይሕ ድርፎ ሰይድ ዑመር እብራሂም ጀቢብ ለእጨይ ወዘሪ ከራብ እንዴ ኢሰብብ እግል አስረቶቱ ልትከደም ክምሰል ሀለ አተመረ። እተ ወራት ስካን ለትረአ እዳራት ደገጊት እብ መዓወነት ሻርኮ ክምሰል ለውዶር አንፋር ቅዋት ድፋዕ ወዴሽ ሸዕቢ ሄኒ ዐቢ ክምሰል ቱ ወኪል ኢሬና አከደ። ምን ግዋር ድወል ኢትዮጵያ ወየመን ለተዐደ አንባጣ ባዶብ ዐሌታይ ዲብ ሐልፈ አያም እብ ቅያስ ሑድ ዲብ ገሌ ድዋራት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ርኡይ ክምሰል ዐላመ ልትዘከር። ለዲብ ምዴርየት ገልዐሎ ፎሮ ግንዳዕ ሽዕብ ወአፍዐበት ቅሮረ ለመጽአ አንበጣ እበ ገብአ እግሉ መዳሊት እብ ደዋ እግል ልብዴ ክምሰል ቀድረ ወለገአ ጅሁድ ክምሰል ለአክዱ ተአመረ። ዲብ አቅሊም ጋሽ በርካ ተዕሊም እግል አርሐቦት ወቅዌት እግል አብደዮት እበ ገብእ ለህለ ጅሁድ እት ለትፈናተ ዳሕያት ምዴርየት ሰልዐ ሰማን ሐዳይስ መዳርስ መአንብታይት ደረጀት ልትበነይ ሀለ። ምን ልትበነይ ለህለ መዳርስ ለሐምስ እብ መዓወነት ፊራር ዐማር ወመንጠቀት መውዳቅ ጸሓይ ውዛረት ተዕሊም ወቀስም ዐማር ብን አቅሊም ጋሽ በርካ ለተርፈየ ሰለሴ እብ ተበረዐ ሸዐብ ልትበነያ ክምሰል ሀለያ ወኪል ኢሬና ሐበረ። ለእብ ሕኩመት እብ ዘበናይ ገበይ ለትበነያ ለሀለያ ሐምስ መዳርስ ዲብ ርከብ ዴበሳተ፣ ሐምበክተ፣ ጠሐራ ወፍቱይ፣ ለእብ መዓወነት ወመዓያ ለትበነ ለህለ መዳርስ ዲብ ባድን፣ ለጊቶ ወምዕር ክምሰልተን ምሽሩፍ መዳርስ ምዴርየት ሰልዐ እስታዝ መሐመድ ኑር እድሪስ ሐበረ። ለመዳርስ ክምሰል ትበነያ ዲብለ ድዋራት ለዐለ ሕዳር መዳርስ ወመሕገዝ አፍሱል ድራሳት ሐል ዳይም ሰበት ረክብ ዲብ አብደዮት ቅዌት ወራታት ደሪስ ወአድረሶት እብ ዓመት ዲብ ሄራር ተዕሊም ናይለ ምዴርየት እብ ፍንቱይ ዶር ሰኒ እግል ለህሌ እግለን እስታዝ መሐመድ ኑር ሸርሐ። ሙዲር ምዴርየት ሰልዐ ሰይድ ውኤላ መሐመድ ዐሊ እብ ጀቱ፣ ለእብ መቅሬሕ ወመአሰሳት ሕኩመት ልትበነየ ለሀለያ መዳርስ ዲበ ለመጽእ ሰነት ድራሰት ርቱብ ሽቅለን ጀላብ እግል ለአንብተ ጸገም ትሩድ ገብእ ክምሰል ሀለ አከደ። አሰይድ ውኤላ ዲብ ደንጎበ ለመዳርስ ክምሰል መስኢት ገብእ ዲበን ዋጅብ ከተማት ጀላብ እግል ለሀባ፣ ዕምሮም ዲብ ድራሰት ለበጽሐ ጀኒት አስክ ዐግሎ ተዕሊም እግል ለአተጅሆ ሰበት ወጅብ እዳርይን ዳሕያት ወዐባይ ዐድ ዲብ አትፋዝዖ ሸዐብ ጅሁድ እግል ሊደው አትፋቀደ። ምዴርየት ሰልዐ ዲብ ስዕዳር አደባየ ለልትከምከመ 33 ደጊት ለህሌ ዲበ እት ቅያስ 24 አልፍ ሸዐብ ነብር እተ። ዲብ መሳፍንቶ ምዴርየት ሰረጀቃ ሸዐብ እብ ኬዋ እንዴ ትነዘመ ሐድ 42 አልፍ ጨይ ክምሰል ሸትለ ወኪል ኤሬና ሐበረ። ዲብ ፈርዕ ውዛረት ሐርስ ናይለ ምዴርየት መስኡል ርዝቅ ጨይ ወዒቶት ከደን አሰይድ አብርሃም ብርሃኔ እግል ኤሬና ዲብ ሀበ ሐብሬ፣ ስካን መሳፍንቶ ኮል ምዕል ቅያስ 200 ነፈር አዳም ዲብ ለትፍረሮ እግል 20 አምዕል እበ ወደው ኬዋ፣ ዝያድ ዕጾፍ ናይለ እግል ልተከል ሕሱብ ለዐለ 10 አልፍ ጨይ ክምሰል ተክለው አከዳ። ስካን ዲብ ለሀበው ረአይ፣ አትሐዝዮት ናይለ በርናምጅ እንዴ ፈሀመው፣ ለሸተለ ጨይ እግል ልንጃሕ ወልዕቤ ምን ንዋይ ወክየድ እግል ልዕቆቡ ክምሰል ተአከደው። ሙዲር ምዴርየት ሰረጀቃ ሰይድ ክፍለ ማርያም ገብረ መስቀል እብ ጀቱ፣ ስካን ለትፈናተያ ደገጊት እብ ለነዘመው አሽቃል ኬዋ ገማል፣ እብ ደረጀት ምዴርየት ዝያድ 200 አልፍ ሸትል ጨይ ክምሰል ተከለ እት ለሐብር፣ አስክ እለ ዲበ ተሐዜ ደረጀት ዐቦት ባጽሕ ክምሰል ሀለ ወመራቀበት ወዐቅቢት ገብእ እግሉ ክምሰል ተአከደ። ዮም ዓመት ዲብ አቅሊም ምግብ ዲብለ ሀለየ ሴዕ መራክዝ ሸቲል ምና ዲባ ሐድ ሚልዮን ሸቲል እብ ኬዋ ስካን፣ ቅዋት ድፋዕ ወለትፈናተያ መአሰሳት እስክ እለ ዝያድ 500 አልፍ ሽቱል ክምሰል ሀለ ህዬ አከደ። ምን እሊ ዝያድ 200 አልፍ ሸትለት ዲብ ምዴርየት ሰረጀቃ፣ ዝያድ 150 አልፍ ዲብ ምዴርየት በሪክ ወዝያድ 100 አልፍ ዲብ ምዴርየት ጋለ ነፍሒ፣ 60 አልፍ ህዬ ዲብ አስመረ ወድዋራታ ለሸተላ ቱ። ዲብ አቅሊም ጋሽ በርካ ስካን ምዴርያት ባረንቶ ወሰልዓ፣ እብ ነቃስ ነዳፈት ድዋር ለመጽእ ሕማማት ዐደዮ እግል ልታወን በራምጃት ነዳፈት ቀነብያት ማዕያ ሰርጉል ሀለው። ሀደፍ ለወራታት እብ ፍንቲት ዲብ እሊ ሒን ከረም ሕማም ጥጋዕ ወእብ ፍንቱይ ለመጽእ ሕማማት እግል ልትከራዕ ክምሰልቱ ዲብ ክልኤ ምዴርየት ለሸቁ ሰብ ምህነት ዓፍየት አከደው። ዲብ ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት አቅሊም ጋሽ በርካ መስኡል ውሕደት ነዳፈት ድዋር አሰይድ ዐብዱ ያዕቆብ እብ ጀህቱ፣ ማዕያ ለአሳሰ ነዳፈት ድዋር ለሔሳ ብስር ዳፍዖት ሕማም ዐደዮ ክምሰልቱ እንዴ ዘክራ፣ እብ ደረጀት አቅሊም እብ ፋይሕ እግል ልሰርገል ልትከደም ክምሰል ሀለ አከደ። ሐይሳም ወሐይሳት መጣበለትነ ለልታባልኩም አክባር ቱ ሐቆ መትዐደይት አክባር ካርጅ። እብ ሐጅም 7 ለልትአመር እብ እቅትሳድ ወራት ላተን ድወል ዓለም ገሽለት ኮሮና ቫይረስ እግል ልራቅባ በናሰአያ ምስዳራት ድቆብ ዲብ ካልኣይ ርብዕ ሰነት 2020 ዲብ ታሪክ ርኢት ለኢተአምር ሀጉጋይ እቅትሳድ ክምሰል ሳደፈየን ተቃሪር አከደ። እቅትሳድ አሜሪካ እብ 31.7 ምእታይት ክምሰል ሀጉጋ ለተቅሪር እቅትሳድ ብሪጣንያ ህዬ ሐቆ ሰነት 1955 ለሳደፈ ሀጉጋይ እቅትሳድ ለአካ ክምሰልቱ ልትሀደግ እለ። ሕድ እበ ሸብህ አወላይ ርብዕ ሰነት 2020 ናይ 5.9 ምእታይት ሀጉጋይ እቅትሳድ ፈረንሳ ዲብ ካልአይት ርብዕ ህዬ እብ 13.8 ምእታይት ክምሰል ደሀረ ተአመረ። እቅትሳድ ኢጣልያ ህዬ ምስል አወላይ ርብዕ ሰነት ልትረአ ዲብ ሀላ፣ ዲብ ካልአይ ርብዕ ሰነት እብ 12.5 ምእታይት ክምሰል ሀጎጋ ተቃሪር ዲብ ለሐብሮ ሐቆ ሰነት 1995 ለአካ ክምሰልቱ ማ ልትሀደግ እለ። እት አወላይ ርብዕ እብ 2.1 ምእታይት ክምሰል ሀጎጋ ሕቡር ለዐለ እቅትሳድ ካናዳ፣ ዲብ ካልአይት ርብዕ ሰነት ናይ 11.5 ምእታይት ክምሰል ደሀረ እሊ ህዬ ሐቆ ሰነት 1960 ሐቴ ለትኬላማ ክምሰልቱ ተአመረ። እቅትሳድ ጀርመን ህዬ ዲብ ካልአይት ርብዕ እብ 9.7 ምእታይት ክምሰል ሀጎጋ ሐቆ ሰነት 1970 ለአካ ክምሰልቱ ማ ልትአመር ህለ። ጃፓን እብ ጀሀተ ዲብ ካልአይት ርብዕ ሰነት 2020 ናይ 7.8 ምእታይት ሀጎጋይ እቅትሳድ ክምሰል ሰጀለት ተአመረ። ለገሽለት ኮሮና ቫይረስ እግል ራቀቦት ምስዳራይ ሻፍግ ለነሰአያ ድወል ዲብ እቅትሳድ ለትደህረት ደረጀት ክምሰል ጀሬ፣ ኢጣልያ ክምሰል መሰል እንዴ ዛከረያ ህዬ መሐልሊን እቅትሳድ እንዴ አደገያ ክምሰል ብሪጣንያ ለመስለ ድወል ላኪን እቅትሳደን ክምሰል ሀጎጋ ሸርሐለያ። ቻይና ምስል ፈረንሳ ወእቅትሳድ አውሮፓ እብ ዓመት ዕላቀተ እግል ተአደቅብ ወትሕፈዝ እግል ትክደም ዱሊት ክምሰልተ ውዛረት ካርጅየት ምስል ናይ ፈረንሳ ታንጃሁ ዲብለ ወደዩ ዮም 30 ኦጎስት ዲብ መዲነት ፓሪስ ዲብ አጋሂ ድግ አከዳ። ቻይና ምስል ፈረንሳ፣ እትሓድ አውሮፓ ለህሌት እግላ ዕላቃት እግል ተአደቅብ ክምሰልቱ ማ አከደት። ዲብ ፍንገ ቻይና ወእትሓድ አውሮፓ ለትበገሰ ናይ ክስአት ረአስ ማል ህድግ ዲብ እለ ሰነት እለ እግል ልትመም ምራድ ዐዱ ክምሰልቱ ለሐበረ ወዚር ካርጅየት ዋንግ፣ ድድ ኬርዓይ መካይድ ትጃረት ሕበር እግል ልሽቀው ክምሰልቶም አከደው። ዕላቃት ዐዱ ምስል ቻይና ትርድት ክምሰልተ ለሸርሐ ወዚር ካርጅየት ፈረንሳ እብ ጀህቱ፣ መዓወነት ክልኤ ለደውለት ዲብ ኩሉ መጃላት ዐቦት ሰጅል ክምሰል ህሌት ማ ተአመረ። ቻይና እግል ራቀቦት ገሽለት ኮቪድ 19 እግል ፈረንሳ ለወዴተ ሰደይት ሐቆለ ሐመዳ መዓወነት ሕበር እግል ለአደቅቦ እብ ጅህድ ክምሰል ከትሞ ተአመረው። ቻይና ምስል አሜሪካ ለባተ ዕላቃት ትጃረት ወእቅትሳድ ዲብ ደረጀት ድሪት ክሪት ክምሰል ህሌት ዲብ ልትሀደግ ዲብለ ሀላ ወክድ፣ ምስል እትሓድ አውሮፓ እብ ዓመት ምስል ለዐበ እቅትሳድ ናይለ እትሓድ ለመልካ ክምሰል ፈረንሳ፣ ጀርመን ወኢጣልያ እብ ፍንቲት ዕላቃት ክምሰልባ ማ አከደት። ጣይራት ሐርብ ሩስያ ዲብ በሐር ጸላም ተዐውል ለዐለት ጣይራት ሐርብ አሜሪካ እብ ሰኒ ለተአበቄ መሳፈት እንዴ ትጸግዐት ዲባ ክምሰል ከርዐተ መክተብ ውዛረት ድፋዕ ፔንታጎን ማሌ 29 ኦጎስት ዲብ አፍገረዩ ሸርሕ አከዳ። ለክልኤ SU 27 ለጅንሰን ጣይራት ሐርብ ሩስያ ዲብ ዮም 28 ኦጎስት ዲብ ክንክሽ B-52 ለጅንሰ ጣይረት አሜሪካ ዲብ 30 ምትር መሳፈት ክምሰል ዐወላያ ለሐበረ ፔንታጎን፣ እሊ ብቆት እግል ልሰብብ ክምሰል ቀድር ማ ፈህመው። ፔንታጎን ጣይረት ዐስከርየት ዲብ ጀው በሐር ጸላም ዲብ ወራታት ታይኖት ክምሰል ዐለት ማ ህዬ አተአመረው። ጣይረት ሩስያ ወአሜሪካ ዲብ በሐር ጸላም ወባልካን ክም እሊ ለመስል ከርዒ መትካራፍ ዲብ ሕድ ክምሰል ወደያ ማ ተቃሪር ለአክዶ። ኢለትሐዜ መዳጋሽ ብቆት እግል ትትሸንኬ ቅያደት ዴሽ ክልኤ ለደውለት ህድግ ትሉሉይ ወዱ ምንማ ዐለው፣ ፍገሪት ክምሰል ኢትረከበት ምኑ ልትሀደግ። ሩስያ ወአሜሪካ እበ ለልትመራሕ ሕልፍ ቅብለት አትላንቲክ ዲብ ግዋሬሀን ላተን ድወል ባልቲክ ወባልካን ለትወድዮ ሳውየት ለህሌት ዐስከርየት ወመናወራት እግል አምና ዴራይ ክምሰልቱ እሸሬሕ ክምሰል ጸንሐት ማ ልትአመር። ሐይሳም ወሐይሳት መጣበለትነ እግል መተንስየትነ እግል ዮም ምንጋዝ ፍጅር ዱሉይ ለዐለ አክባር ገለ ተመ። ምስል አተርፈ በራምጃትነ መታብዐት በኪተት።